Rutenga omundu mwe yakura otjiwaṋa otjisuverwa, ami me tja pandera pomurari wetu worukoze, Ohakaere ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune, noupamenene womuinyo. Amu kaenda puna ami, mitiri a rire ohonge mumbu, omukwendata, omuramba Kaserandu, omuramba wetu wa mba suvere. Aruhe matu puratene konongo yozonongo, ndji nongonona ozonongo, Mitiri Vakotere Ndjai, omundu omukwendjandje keyanda. Ndino matu katara kounongo omundu mbwa sokunikora kutja u hupe omuinyo omupore nu wondoṋeno. Ondunge imwe va zewa na yo, ndji yarwe isa ku mbwae yoye. Pe nounongo tupa pekepeke omundu mbwa sokunikora. Ounongo outengatenga mbu wa sokunikora, mau tja pwika otjimariva tjoye, otjivike tji. Kape na ko na tja kutja vi ṱa pi, pe na ko na tja kutja mo pwike otjimariva tjoye. Ounongo rupa orutjavari, mau tja puratena komaronga wovanene voye, mo munu ombwiro, ko na kukaririra kongoro. Movinyo vyawo mu za tjimuinyo tja ora, kamu zu tjiraka tja ora. Komaandero weyuva, oovandu mbu mave ku zerire po oviṋa ovisemba momuinyo novitunge. Ounongo rupa orutjatatu, toorora omapanga woye nawa, mena rokutja ove otjimemwa tjozondendera mu mo hupire. Okutja okuhupa pamwe ku yeta omahwangasaneno, ovitenda vi upikasana. Tji wa hupu pamwe nonongo, mo rire onongo. Tji wa hupu pamwe nosaure, mo rire osaure. Tji wa hupu pamwe neyova, mo rire eyova. Orondu okuhupa pamwe ku yeta omahwangasaneno. Ounongo rupa orutjaine, rihonga okurira omuini, okuhupa omuini, okukara omuini. Rihonga okukara omuini, nu rihonga okuhina okurekareka kovandu varwe, okuvera omutjise wokurekareka kovandu varwe, mena rokutja tji va viruka na tji va rundurura ouripura, mo hangauka. Okutja ku nao, ohupo yongupa, ndji hupa motjinamuinyo, ovandu tji va katjiza kutja ongombe i nozongupa, tji va pwara, oyo i koka erambo. Nu wina otjinamuinyo tji tja koka noho, omuinyo wongupa u yandera mbo. Ounongo rupa orutjatano, rihonga, hongoka, lesa, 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 tji wa zu nokuhongoka, imbi mbi we rihongo, twa moviungura. Orupa orutjahamboumwe, hupa ouveruke, tjevera orutu rwoye nawa. Orutu ndu u na ro ndo nu, karu na eyuva u ke ru vaze kozongaratje, karu na eyuva u ke ru vaze movipangero vyohaorive, ondu ri ro ndo ndu wa pewa ndo, ondu ri ehomonena, orutenga norusenina, ru tjevera nawa, ru tumba nawa, tji wa morosa, ko na eyuva u kamune rwarwe. Ounongo rupa orutjahambombari, o undju komundu warwe kutja me ku suvere, rihonga okurisuvera omuini rutenga, imbo ombwiro ndji mai ya kove. Rihonga okurisuvera omuini, indjo ombwiro ndji mai ya kove. Imbi ombi ri ounongo mbu twa sokunikora momuinyo kutja ove na ami tu hupe nawa nu tu rirete. Mambo wozonongo, e tanaura meraka rOtjiherero kutja ove na ami atu ha ṱu ohei nḓa rondorwa kaze i novita. Ounongo umwe wa zewa nao, mbu warwe isa ku mbwae yoye. Okuhepa uri. Nambano, tjiwaṋa ove, ndino mo tokwa kutja u tomune kembo poo u vanga okusubscribe komurari wetu mbwi, Ohakaere ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune, noupamenene womuinyo, kutja ove na ami tu rihongere ko omahongwa omanahepero momuinyo. Orukoze rwa tuka.